Mathi kethyu tsenü, thyu kethe me ka gun gü pfü keti. Me kemyu kepfü hagun me kemyu pfünya. Tsonlo yatselo Sunggigü ko hagun kemyu pfü la ho. Kechanve le, hagun le pe me myu keshü gü tsü lo pe hagun myu ni ti. Lo hagun le ndo keshü gü tsü ndo ni pe hagun tsü ti. Lo nne nyuthyo mpfü nyuthyo ka santang kebin gü rüchü mo, nsi kezün gü yuthyo nyü keryu keshanyu le kebin gü nrihen na? Meye nyuthyo nyuthyo nyü santang le kebin rüchü mo, nsi kezün gü ka, ano nyuthyo ka rükhu tsü kinla ta, tsong kethyo zolo wala? Nle kerekong kehü gü, mpfü nyuthyo ka santang gü kinla richi. Tsonlo yatselo tsü sikiwe nne nsi kezün gü yuthyo nyü keryu gü hütsen tsü lo kinla ti.